جی، السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سیٹ ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ مزاج ٹھیک ہے؟ میں امید کریناں کہ میݙے سارے سڄݨ ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہو۔ پیارے دوستو، آغاز کرینے ہیں اساں احمد خان طارق سرکار سئیں ہوݨیں دے ݙوہڑے نال کہ نہ مالک ملک زمین دے ہیں، نہ مالے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں، اساں کانباں تاڑ کے ٻہندے ہیں، چھڑ ڄالے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ایہا ڳالھ ہمیشاں کیوں پچھدیں؟ تیکوں حال ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ساݙا طارق دل ہے جڳ وانگوں، ایہا ڳالھ ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ سرائیکی وسیب دا ٻہوں وݙا شاعر سئیں احمد خان طارق سرکار۔ اڄ دا جیڑھا ساݙا پروگرام دا عنوان ہے، او ہے پچھلے ݙینہہ 26 فروری کوں 2026 میݙے استاد محترم سئیں شاکر مہروی سرکار ہوݨیں دی 16ویں برسی ہئی۔ سچی ڳالھ اے ہے، شاکر مہروی سئیں ہک شخص دا ناں نئیں، ہک شخصیت دا ناں نئیں، ہک انجمن دا ناں ہے، ہک تحریک دا ناں ہے۔ اور اساں اے فخر محسوس کرینے ہیں کہ اے شاکر صاحب سئیں ہوݨیں دا ݙتا ہویا کم اساں ہالی وی اوندے، یعنی کہ ݙتے ہوئے رستے دے اتے چلدے پئے ہیں۔ شاکر مہروی سئیں ہوݨیں اپݨے کلام دے وچ، اپݨے انداز دے وچ، اپݨے کتاباں میں یاد آساں، بس توں، اوندے وچ اتنا ہک اونے لکھیے، وسیب دا ݙکھ لکھیے تے اپݨے اندر دی جیڑھی ڳالھ لکھی ہے، اڄ وی اساں او کتاب چینے ہیں یا انہاں دا شعر پڑھدے ہیں تاں ایویں محسوس تھیندے کہ انہیں ساݙی، یعنی کہ ڳالھ لکھی ہے، ساݙا ݙکھ لکھیے۔ جیویں فرمائے نیں کہ کجھ سوݨ اڄاں ہن لاویں دے، سر قہر ہجر دی گاج پئی، میں پرنی کیا ہاں پرنی میں، میں آپ تے آپ پہاج پئی۔ آ جھٹ دا جھٹ ٻہہ کول میݙے، میں پہر ݙو پہر متھاج پئی، ہتھ لایا شاکر معاف کریں، اونویں سیج پئی اے، اونویں ݙاج پئی۔ شاکر مہروی سرکار ہوݨیں دا بھانویں غزل ہووے، نظم ہووے، گیت ہووے، ݙوہڑا ہووے، انہیں میسج ݙتے، انہیں وسیب دی ڳالھ کیتی ہے۔ 1999، 98 ہئی غالباً، 99، جݙاں میں شاکر سرکار کولوں ڳیوم، یار، ایہو جہیں بندے ناں صدیں بعد پیدا تھیندن، ٻہوں اوکھیں اوکھیں۔ تاں 99 کولوں 6 تک، 5 تک، 5 تاریخ کوں میں آکھیا، استاد جی، میں اپݨی بزم بݨیناں علیحدہ۔ تاں انہیں میکوں یونٹ بݨا کے ݙتا، احمد خان طارق سرائیکی ادبی ثقافتی سنگت، چوک کہتر آباد۔ اݙوں میݙا بھرا حیدر شیراز وی اپݨا یونٹ بݨایا، احمد خان طارق سرائیکی ادبی ثقافتی سنگت، احسان پور۔ خیر، میکوں ایویں خیال آیا، میں شاکر صاحب ہوݨیں کوں اجازت گھنݨا چاہناں۔ میں کہ سئیں، میں ہک میگزین چھپیناں، رسالہ چھپیناں، تے اوندا کوئی میکوں ناں ݙیو۔ شاکر صاحب آکھیا، بھئی، میکوں ایں توں ٻہوں وݙی خوشی تھیندی ہے، ناں تاں میں پہلے سوچی وداں۔ میں کہ کیا؟ او آ کہ الطارق۔ خیر، میں الطارق اپݨے بھراویں دے نال رل کرائیں، جنہاں وچ اشرف مشکور ہے، ظفر ڈاہ ہے، اے ڈی خالد ہے، تاں عبداللہ نظامی ہئی، اللہ پاک اونکوں جنت نصیب کرے۔ تاں اساں کافی عرصہ، تقریباً 5-6 سال متواتر الطارق میگزین چھپیا۔ اللہ پاک نے انہیں کوں عمراں تھوڑی ݙتی ہئی۔ لیکن کم ٻہوں زیادہ کیتے نیں۔ جیڑھا انہیں کم کیتے، ایہو جتنا لمبی عمر آلا ای کوئی نئیں کر سکدا۔ سینکڑیں دی تعداد وچ انہیں دے شاگرد موجود ہن کہ میں ڳݨݨ ٻہواں تاں ادھا گھنٹہ تاں میکوں مووی تے لڳسی، انہیں دے شاگردیں دی تعداد ڳݨنے۔ اور مزے دی ڳالھ اے ہے کہ میں اے فخر محسوس کریناں کہ انہاں دے جیڑھے شاگرد ہیں، کافی سارے شاگرد اساں جیڑھلے کٹھے ٻہنے ہیں، کٹھے اٹھدے ہیں، کٹھے پروگرام کرینے ہیں، تاں اوں ویلے شاکر صاحب دی ٻہوں یاد آندی ہے۔ اساں اے شاکر مہروی سئیں ہوݨیں دا ݙتا ہویا کم کرینے ودے ہیں۔ ول میں کہتر آباد چوک یونٹ ختم کیتا، احمد حیدر شیراز نے اپݨا احسان پور ختم کر کے اساں احمد خان طارق سرائیکی ادبی ثقافتی سنگت کوٹ ادو بݨائی۔ ہکو یعنی کہ اساں یونٹ بݨایا جیڑھا تاحال، ہالی تک وی چلدا پئے۔ اور میکوں اے خوشی محسوس تھیندی ہے جیڑھے ویلے پروفیسر اشرف مشکور سئیں، ظفر ڈاہ سئیں، ایویں ہی حیدر شیراز سئیں، شریف آتش سئیں، نور ناصر سئیں، اقبال ناصر سئیں، ندیم عباس ساغر سئیں، عمران شاکر مہروی سئیں، اور کافی سارے دوست جیڑھے کٹھے رل کرائیں اساں ٻہنے ہیں، تو او پچھلیاں یاداں تازہ تھی وینن۔ ہݨ پچھلے ݙیہاڑاں میں خبر پڑھدا پیا ہامی جو عید دے بعد بی زیڈ یو ملتان دے وچ شاکر مہروی سئیں ہوݨیں دی یاد دے وچ پروگرام کیتا ویندا پئے، مشاعرہ تے شاکر مہروی ادبی کانفرنس۔ اے وی ہک بہت وݙی خوشی دی ڳالھ ہے کہ کوئی کوئی لوک تاں ہن جیڑھے شاکر مہروی سئیں ہوݨیں دی شخصیت کوں ڄاݨن، شخصیت کوں پہچاݨݨ دے وچ کوئی دیر نی کریندے پئے۔ شاکر صاحب سئیں ساکوں ایویں پالیا جیویں ماء ٻچیں کوں چوڳ تے پلیندی ہے۔ اور اساں ایں وقت میݙیاں ݙو کتاباں موجود ہن، ݙو انگلیاں اسمان تے خدا دی وستی۔ تریجھی کتاب انشاءاللہ ایں سال دے وچ ݙوجھے تریجھے مہینے، تریجھے مہینے مارچ اپریل وچ آ ویسی۔ شاکر سئیں ہوݨیں دے ٻہوں وݙے احسان ہن انہیں دے شاگردیں تے۔ شاید اگر شاکر صاحب سئیں ہوݨیں جئیں استاد ساکوں نہ ملدے تاں اڄ اساں وی ایں جاہ تے اے ڳالھ نہ کریندے ٻیٹھے ہوندے۔ اے مشاعرے، کلام اور پاکستان سرائیکی رائٹر فورم ایں وقت سرائیکی وسیب دے وچ ٻہوں وݙا کم کریندی پئی ہے، لکھاریاں دی حقوق دی ڳالھ کریندی پئی ہے۔ تے اے ڳالھ کون سکھا ڳیا ہئی جیڑھی پاکستان سرائیکی رائٹر فورم کریندی پئی ہے؟ شاکر مہروی سئیں ہوݨیں۔ کوئی احمد نواز چھینے سئیں ہوݨیں اوندا کلام ڳایا بغیر پچھے۔ اوں توں کافی سارا مسئلہ ہائی لائٹ تھیا۔ خبریں اخبار اوندے صفحے چھاپے، احتجاج کیتا۔ رازش لیاقت پوری سئیں مرحوم دے نال انہیں وی یعنی کہ کافی سارا شاکر مہروی سئیں ہوݨیں کوں سپورٹ کیتا ایں حوالے دے نال۔ لیکن ڳالھ اے کہ اوں لکھاریاں دی حقوق دی ڳالھ کیتی اے، حقوق دے تحفظ دی ڳالھ کیتی اے۔ اوں دڳ تے ٹردے ہوئیں اڄ پاکستان سرائیکی رائٹر فورم اوں دڳ تے ٹردے ہوئیں شاکر صاحب دے مشن کوں جاری کیتا ہوئے۔ جس وقت وی کوئی پروگرام کرینے ہیں، جس وقت وی کہیں پروگرام تے ویندے ہیں، خاص کر جیڑھے ویلے شاعری یا مشاعرے دی ڳالھ چھڑدی ہے، دل ٻہوں ݙکھا تھی ویندے۔ سئیں ہوݨیں ٻہوں یاد آنن، ٻہوں یاد آنن۔ میݙا دل آہدا پیا ہے کہ میݙا ایویں ذہن منیندا پیا ہے کہ کجھ منٹ دی ویڈیو بݨا کے شاکر صاحب ہوݨیں دی برسی دے حوالے نال، انہیں دی یاد دے حوالے نال۔ اور الحمدللہ میں جیویں پہلے تہاکوں تذکرہ کیتے کہ عید دے بعد پروگرام تھیندا پئے بی زیڈ یو ملتان دے وچ، اور اوندے بعد کوٹ ادو دے وچ اساں شاکر مہروی سئیں ہوݨیں دی یاد دے وچ ٻہوں وݙا پروگرام کرویسوں، ٻہوں وݙا مشاعرہ کرویسوں۔ تساں سڄݨیں دے دعاویں نال، تساں سڄݨیں دے تعاون نال، تساں سڄݨیں دے نال ہووݨ نال۔ اور اڄ اگر اساں کوٹ ادو دی دھرتی دے کجھ دوست کٹھے اٹھدے ٻاہندے ہیں، اے سارا جیڑھا ہے، اے تبلیغ، اے سب کجھ شاکر مہروی سئیں ہوݨیں دی صحبت دا اثر ہے۔ انہاں دے بیٹے ہن عمران شاکر مہروی سئیں ہوݨیں، او وی الحمدللہ خوبصورت شاعری کریندے پئن، خوبصورت اپݨے والد محترم دے دڳ تے ٹردے ہوئے۔ لیکن شاکر مہروی تاں کوئی کوئی ہوندے، بھاویں اوندی اولاد ہے، بھاویں اوندا بیٹا ہے، بھاویں اوندے شاگرد ہن، شاکر مہروی تاں نہیں بݨ سڳدے۔ نہ او شاکر مہروی دا برابری دا کم کر سڳدن۔ اے ہے کہ ساݙا استاد زادہ ہووݨ دے نال ساکوں پیارا ٻہوں ہے، اور او وی ساݙے نال پیار کریندے، سچی ڳالھ ہے، ایندے وچ کوئی شک کائنی۔ لیکن شاکر صاحب ہوݨیں دیاں یاداں ٻہوں یاد آنین، ٻہوں۔ اور میں عنقریب تساں دوستیں دے تعاون نال، اللہ دے حکم نال، میں ہک انہیں دی شخصیت تے، شاکر مہروی دی فن و شخصیت دے اتے ہک کتاب لکھدا پیاں، جیڑھا ایں سال دے آخر وچ یا 27 دے وچ میں انشاءاللہ شائع کریساں۔ کیونکہ اوندے احسان اساں لفظیں وچ بیان نہیں کر سڳدے، لیکن جیویں انہیں ساکوں پہچاݨ ݙتی ہے، ساݙا وی حق بݨدے اساں وی سئیں ہوݨیں دی ذات تے کم کروں۔ یار، سڄݨیں کوں کوئی کائنی بھلیندا ہوندا، سڄݨ ہمیشہ یاد رہندے ہوندن۔ وسدے رہو، شاد تے آباد رہو، اور ایویں ہی تہاݙا ساݙا سانگا، تہاݙی ساݙی ڳالھ مہاڑ وقتاً فوقتاً تھیندی رہ ویسی۔ اللہ سوہݨے دے حوالے۔